Vay birayê min ê delalî, ewro ayna ma ya Çermug de, Çermuga Diyarbekirî, dewda Sînag de, laza Sînag ser o. Tiya peydê ma zî çatlay esta, jû la Şêxanî, jû la Sînag kewnê têmiya. Tiya jî gayet weş o, ew cor koyê Beybek o. Ma dê ewro cay jî bivînim. Valla ewro min mize mize kilît kard. Va ez hebêke welatê bigeyrî. Dêrsim ra meymanê ma amê. Dêrsim ra bira, bira Haqî merheba. Merheba. Dêrsim ra bira Haqî amo. Ma bi xêr. Bira Haqî, ti Dêrsim kam dew ra yê, kam suk ra ci rê? Ez Pulemeriye ra o. He. Uza name dewa ma Panlas o. He. Hete nêzdî Erzingonî ya. Koyê Hêl vanê, verê koyê, warena ma uza de. Peki çi çi ti antê na, ti amê Çermik, ti senî waşt ti amê? Çermike, mi vîdeo tu zaf teyşe kerd. He. Tu dew dew fetelînên. He. Tu işte, Tem henî ci rê vîdeoyanê mi ra bîyê mird, to va ez şêrî ney bivînî, yanî no çiçî yo. Ha? Hindi beso va ke îriş. Reyêk şêr piya teyşe kerime. He. Piya boncime. He, goşo ne cayê ma. Zaf bîyo memnun. Zaf bîyo, zaf sa bîyo. He. Şükür ke tera tu İnşallah ey jî bol. Tabi ju Mustafa Karabulut bes nîyo ayta Çermik rê. He. Heme ca rê Mustafa Karabulut lazim ê. Allah razı olsun. Ayta ju Mustafa Karabulut nî. Allah razı olsun. Memleketê ma o, însanê ma o, însanê ma ra ma zaf hes keno. Qandê îna ma fetelîyeno. Ebe ca xo, ebe derma xo yeno meydon. Tabi ki nê kemerik ma ra lazim ê, darik birrik ma ra lazim o, qulik ma ra lazim o. Nîne têdine ma gerek rind nas bikerime, nas kerime ke na ra tepek dinya ma nas bikero. Aynen. Ayta işte turist. İnşallah ez qayîl o bêrî Dêrsim jî. İnşallah. Cayê jî meraq keno. İnşallah. Heme ca ra lazim o. Cayê jî vîdeo bancî. Yani tu tebrik ken, to rê teşekkür ken, wes war be. Ti zaf Dêrsim bimayê tatîl? Ti Almanya ra amê, ne ki? Almanya ra amo. Amê. Zaf tatîlê to mend? Çiqas mend? Hona esto. Dirê hefteyî estê. Maşallah. Dêrsim de kî zaf fetelîyo. Şîyo Vacuxe, Xozat, Çemîşkeze, Pulemeriye. Hebê ma bom na la ra, na awa ma weş a? Na awa sima na eser rindek aseno. Dormê xo têde kemer o. Xorî yo. Uza ra cor de kî awe yena ya. O zaf rind o. Vengê xo rind o. İşte geye biyere na ağwe goşte, ağwe savana. Na berbena, nalena yoksa sekena. Na awk, ağwe qilêrin mekerime, pak bimanê. Nê, tabi, tabi. Na awk ma dîqat kem. Ya. Ma dewjû musnem, ma vam çîmî cime çekê. Kanalizasyon. Tiya zaf banî estî, dewjî esta. Kesinlikle ma kanalizasyon kardo yasax. Nêvardem keymiyan ki, herkes xwu rê çal aşanino, vajî tirkî vajî quyu, çal aşanê, kanalizasyon xo kenê ca, kes aw ser nêkeno. O hîn rind kenê. He, bon eynî halqê ma mekteb jî nêwendo, zazayê ma tenê medenî yê, yanî aw ra hes kenê, tabîet ra hes kenê. Tabî, gero ke ma na tabîet ra hes bikerime ki, haqîk ma ra hes bikero. Aynen, aynen. Ma wina bon. Na çatla, bon ca di tenî lay amê pêser, wazenê se ma şim cayî bivînime. Bon ju lawa cor ra yena, ju tîya ra yena. Ra yenê, resenê jubîn. Şeke na aytaw, nê naylon zaf xirabin ê. Nê cor ra, cor ra çöp selî ardo. He. Verî ca çöplük bi, nika ma kard pak. Kard park, belediye parkı, aile parkı. He. He, çöp jî bardo cor. Tabii ki çöp, çöp rê çi lazim o? Ti vajî ke yeniden dönüşüm tirkî vanê. He, ya. Tesis lazim o. O jî zamana înşallah beno yanî. Ma o kî wenca o do ke gerek destê dewlete ra bibo. Tabii, yoksa tabii. Teyna. Peki Dêrsim de esto winî çöp işleme tesis? Rind nozon ya esto ya, yani na herhalde çar dirê serra ra bi gereko biviraştene. Ca ra gore tayne lez kerd. Maçoğlu, Komünist Başkan eke ca esto se, ca oy virazeno. Ê, inşallah. Çöp işleme virazeno. Ez hak emeliya, ez bojî de pêcero. Yanî kam emeliya ke, ci keno. Eyvallah. Kam ke ca xo rê, dewa xo rê, işte suka xo rê hizmetî keno, hak bojî dîne pêcero. Ez tahmin keno ke îno ey çöp işleme tesîsî viraşto yanî. Gero ke biviraştêne, mi tawa pers nêkerd na ser o. Yanî ca tayne lez kerd, işte uza nîye ca bîn de virazê filan. Ama herhalde viraştî. Tam nozon ama. Ma nika tîya ra qayîl im şim kotî, nika ma sera şim? Ma nika şim Çunguş. Çunguş. Ma vake tu ray göster, tu ray welawo ma ra rind zona, tu ray rehbera ma wa. Îndî ti ma sera berê ma bişim ja. Ma tu çi nusno ma î wanên mi. Tu ma ra sewa ma. Tamam. A kenme. Berxudar bê. Sönme uza, sönme uza. Tamam, şim. Tu sabana se uyu. Berxudar bê, berxudar. War. Ha. Ya poğaçayı bir tu di. Poğaça ya çize ya. Körpü gözü şu bu. Koti. Tu beşane ona. Koti. Tamam, ne bi? Nika pırda Çunguşî yo yoksa yê Çermik o? Pırda Çermik o. Ya dewa Sinaga, dewa mina. Ha. A dewa tuya he? Dewa mina ma va ya sinek Meqedon krallığı wextîya giroto se. La ez ê marî ravêrta, la vato na mar, sinek, İngilizce, yani Latince mar, yılan. Yılan. Mar yani İngilizce sinek. Sinek o, Latince sinek. Mor vanîme. Namê dewlê ma Sinek nawa pa. He. Ama dewlet karda sinek. O jî wa ganê ci weş bo, ma se vajî. He. No karşıya diyar o, bun o kemero ser o, çi der vajime? Mezelê estê. Poştenê mezelê krala estê. He. Çi yani, ti vajî ki ez ê hîlar, mezelanê hîlarî. He. Aha. Tiya na ray falan esmer viraşt, başkanê ma. Tiya no cayê parkî işte viraşto. Tiya lajî, tiya nizdî, tiya zîyena vanê se, ma şim cayî bivînim. Evet. Buna çar posey metre. Nezdî yo. Hı hı. Temaşekardoxê ma yê delalî, morê ma yê ewro ayna Diyarbekir de, Çunguş de, Kilîsê Çunguşî ze. Evet, ma nika vûn bira xiya pîya ma yê cêreme, bira xî Dêrsim ra amo. No kilîse verê 1500 serr veyî viraşto. Yanî bazê Îsay, bazê Hezretî Îsay 1400 de viraşto. Ma vûn zerrê ci bivînin. Berfîn ame. Hele bê. Ne oldu? Abi, ama hebe qisey bikme. Hı hı. Berfîn, ha, bê guna mi qar. Bê guna. Hı hı. Tiya weş o? Weş o. Tiya çiçî yo? Tiya kilîse yo. Kilîseyê kam yo? Kilîseyê Çingîş. Ama Roman o, Ermenîyan o, Ermenîyan o. Asurîyan o, ê kam yo? Ermenîyan o. Ermenîyan o, he. No tiya çira tamîr nêkardo? Wulay nêzano, hîn herhalde. Çira? Perê dewlet çinî? Karê ci nêyeno. Allah Allah. Pere dewlet çinî. Pere dewlet xezîyaye. Ya. Ha. Ama înşallah virazenê. Înşallah. No no çî tiya projeyê ci viraşto. Zubeyr Aslanca embazî. Verî başkanê çî be. Çunguşî be. Ey proje viraşt. Muzey Diyarbekirî îmza kard. Tabiat Varlıkları îmza kard, qebul kard. 6 milyon parayı lazım e. İnşallah ey parayı jî bînem. Tiyay tamir kem. Winî ya? İnşallah. Peki tiya ma tamir karse, ti za qum bikire tiya? Tiya. Ya, yardım bikire. Evi sonsuz. Ha, mu? Yardım bikire. Ha, tamam. Peki. İnşallah tiya çî nêkene. Restore beno, ha? Restore kene ama değişmiş nêbeno bu. Tabii bu değişmek kire, va, aynı orijinal. Peki, ma verê tewna qeçek bi werdek bi ama ameyim tu vîr yeno? Ha. Ez poş sarî bîya. Ma kamî ameyim o çax? Ju turîst ameyîm fina. Ha. Ama çî ra ameyî bî Almanyayî ra. Ha. Yoksa ma Tuba ablaya pîya ameyî. Aya jî ameyîm, a jî. Abîna jî ameyî. Aya jî ameyî. Tamam. Hı hı. Ha, ma şim? Ma şim? Hevekê da windim şim. Tamam, tu jî tiya jî resmî ancena? Hadi banc. Banc ma şim. Çi weş ama. İnşallah ma tey tamir kim ya. Va millet, devlet bir uca mani pêro pîya ma tamir kim. No jî Çunguş o. No Çunguş jî yanî nufusê tay ro, nufusê ci 4000 ancak nufusê ci esto. Şarê ci nîmê ci Türk o, nîmê ci Zaza o. Nika vanê ke Zaza jî daha bir bolî, bir zafî. Tiya ma Dêrsim ra amê, embaz Dêrsim ra ama Haqî. Bira Haqî Almanya zimanino. Bira Haqî, vanê Zazayî nê biza ra bol hes kenê. Xebera tu esta? Zazayî vakê înakî, ça înakî? Zaza site bizo simito, werde tere bizo, înat kenê. Xan înera nêbî ama ma kalikê ma pêro 5000 serr o ma şitîn nêwin. Ma bêşo mendê. Winî ya? Wile bizo ra has kenîme. Ma ebe dîna rizqê xo Na embaza to gezmak ra vêş hes nêkena. Tim tim vana ma şim, ma şim. Ma şim. Ma megeyrim vana. Ma demek wa winî vana, ma megeyrim. Neyse, ma savaş me. E ma megeyrim, se çira to arda, to jûn eyda bîya. Meymun a, meymun sere, taze sere ma wa. E ki gezma, winî geyran ra hes kenê, nû tepê înan bîya. Nêbeno? Ez raşt nêvano? He? Ez raşt nêvano? Raşt vano, raşt vano. Çunguş weş o neke? O kilîse jî weş o. Na îta çeke, na kemer, kuşteke ma ki çeke. Tere Dêrsim a sono çimonu ma rê. Aynen. Rindek o. Taksicî ma jî rind o. O ki rind o. O bravo, o bravo delal o. Wes war bo. Haq qaza bela ci medo. Ma bira xeyrî, ma arkeolog kim. Ma biro tey tamir kiro. Belki tu de fetelîya ki, hani vanê ya, Tirkî vanê, işte üzüm üzüme bakarak kararır. Nika o ki to ra tipa o devirceno. Nasıl zona hemeza, nara ki fetelneno. O da roje rabiyar. O da kamera mi dest ra bigîro. He. Şimdi kamera ceno veyahut işte direksiyon ceno, millet fetelneno. Tur düzenlemiş. Ma direksiyon çewir kenî. Ma rê kamera la ma, hadi ya, kamera, kamera bak, dan me jü dest. Herhalde Baran ceno kamera. He. He. Baran ya, ambaza tuşu. O jî geyran hes nêkeno. O geyran hes nêkeno. Çênik hes kena, Berfin hes kena. He, Berfin rinda xirta. He. A wero to a kena şin. To ra tipa, evet. Yanî a doğru va. Berfine wes war bo. Vake talî devamı, talî xo rind bo. Baxto xo rind bo. Taxto xo rind bo. Allah razı olsun. Xo rê înşallah wanena, lingonê xo ser o manena. Înşallah, înşallah. Kes rê minet nêkena. Yo, Baranê mi jî çî rê maharet diyo. Yanî winî tamir, karê tamîrî ustayîn ra bol hes keno. Va o buano, va mühendis bo. Çek işte meşte biro. Makine mühendisi. Makine mühendisi. Beno inşallah. İnşallah. Heme çi ma rê lazım o. Tabii. Va yeter ki hunerkar be. Aynen. Yeter ki bugürü kar bikerê. Ma Çunguşî geyran devam kem. No kilise Çunguşî de belediyeya cor, belediye düşünez. Nezdî 150 metre paştî ya ro ya, vajim ke kaşa ro. No daha gird o. Nêrê vanê katedral, ê kilîsê cêrînî vatê manastir. Yanî mektebê qeçeka, mektebê taleba. Yanî hesab vanê tê wexto berde 1000 ser, nezdî 1000 ser, têk Sûrîye ra telebê amê tîya mekteb wendo. Tê o kilîsê Ermenîyanê nê serra 1915 de şarê ci tîya ra wardaynawo, tîya ra rişto, tîya ra qornawo. Ama tîya bêwayîr mendo. Feqet pay mendo, ma şansîm. Şarê Çunguşî heta nika bolorî ci Turkmenî bî. Demek ki eke no ca winayîn Kirdasîyo dest bîyaye se pê rojnayê. Çimkî ez geyrawo cayê Kirdasîyan, nê kilîseyî pê rojnayê, sî ci bardê xo rê banî viraştê. Hela Vîranşehîr. Vîranşehîr to kepçe wa, doze ra defîne gêrînê. Ve bazı defînecîyê cay, axayê cay, mi dîyo yanî. Feqet nê Tirkî ya kîbar bîyê nêrijnaw, ya jî quwetê ci nêresaw. Ama Allah ci ra razî bo ke nêrijnaw. Mi rê ke nê daha vajim ke ma gore medenî yê yanî. Ama Zazayê ma defîna xo zengena aşanînê, Kirdasî kepçe wa aşanînê, daha merhametsiz ê. Feqet yanî heyf ê, nê kilîsey, nê tarîxê cay, nê qaya mezarî, nê pêro heyf ê. Gerek ma ci rê wayîr vejîm, mebardim defînecî birijnê. He, yanî dewlet tenê ki winî çimandê tersana bewno nê defînecîya ra, hepis bido ci, yanî ceza bido ci, mewardo nê birijê. Ve ez ke waqiflar, Kültür Bakanı, Reîsê Kültür ra rica keno nîno virazê ya. Ya heyf ê ya, eyb o ya. Ya mi tîya rê sa şeş milyon para lazim. Tîya de ene proje ci viraşt. Başkanê verînî, başkan verînê Çunguşî Zubeyir Aslan ca biray proje ci viraşt. Da viraşten, hewsey mîdar uçak para da. Ama Xurîr ci qebul kard, Tabiat Varlıkları Diyarbakırî Müzesi ci qebul kard, proje îmza kard. Fakat îhale zi peyser ante. Îhale şeş milyon parayî va çin ya. Halbuki ya Çermik zi hurus trilyon para pêro da dandik, pêro sî viraştî, çarşu viraştî. Newdera tarîxî cayî viraştî. Halbuki newdera nê qeheno virazim. Haqî tarîxî qehenê. Newdera tarîhî sus dayen luzum nêkeno. Berxudarî bê. Ka zerê kilîsî bigeyrim. Bira Haqî Dêrsim ra amo. Bira Haqî weş o zerê ci? He? Weş o kilîse? He, rind o. He, he. Mangey tê estê. Mangey kardê ci. Ca mangey honik o kardê ci. Corna. He. Honik o. He. Kardê ci ke şitê ci bol bo. Rind o, girs o, berz o. Ama eyb o yanî. Winî ya. Yanî, gerek tamirat buwazo. Restorasyon buwazo. Nek? Yanî, ayta ke tamir kerê, na aytarî rind ya, rind kenê. Eke ker rind, rindîyêk vînenê, işte turîst yenê, usrê turîst ke amê, esnaf aytay, ocalatî va na ayta ta bono, kenê pansiyon, xo rê gelir kenê, dükkan gurînê, usrê xort aytay kar vînenê gurînê, zîre beno rind. Gonca mangonê xo berê zor cawo de girê de. Mangon ortê kilîse mekerê. Ya fine ser 1996 se, ez amo tîya geyra û germ bi. He. Mi xo rê kîlo ci ungur guritbî. Fotoğraf mantê. Ez amo tîya xo rê kowto. Ez ênê mango kowto tîya. He. Kewtî mi dî polîsî amê, kewtî qolê mi, va ti tîya çi gîrnê? Ya ma ez tîya se girî, xo tîya ungurî weno. Ez tîya ma honiko. Tîya xo rê mêl bîyo. Ya fotoğraf bî anceno. Fotoğraf bî anceno. Va ti kam ê? Ya ma ez Amerîka asima ya. Ha. Va qusur mewno o zaman. Va xo rê tîya ra ko, va tamam. Mi va belkî ama hita xezna. Xezîna yeno, ha. He, sağ kalın. Tamam. Evet. Ma bûm zere? He ya. He. Merheba şima rê. Merhaba size. Merhaba çocuklar. Merhaba deyin siz de. Siz Zazaca anlıyorsunuz. Şima, o jû Zaza o. Neresi? O kıçkek Zaza o. O mavi olan. Ti kam dewre? Baba kam dewre o garim? He? Baban hangi köyü diyor? Baba ha, kam dewre? Xoyalı. He? Xoya. Şima Xoyice? He. Vato ke ceweri. Vato koyê Xoyî kemerî, keynê Xoyî ca reşberî, keno ki ci verê bitirî birî, kutikê verde kê verî. Tu na aşna wa? Ya weş a? Ha? Ha? Wes ma, wes. Ha, ti ki zanê? Ti kam dewre? Ha? No kutî ra o? Xoyalı. Oy, Xoy ra o. Evet. Ama bunun evi burası. Çeyiz ra o. Ez ê ma vajî, kamera mi Tirkî nîyancena. Xerpîyena. Tamam? Şima Zazakî zanê? Ez ê ma zanê. He? Zanê? Baba tu çi qisey keno? Zazakî qisey keno, Tirkî? Ben Zaza benimki. He? He? Zaza benimki. He. Tamam. Ma bûm zere. Etiye tebera ju motif esto. Evan o kaya. He. Ma bûm zere. O da her kemer sero herhalde kama esta. No kilîse, zerrê kilîsê ma bîne. No 1040. Bazı Hazreti İsa 1040 inşa, viraşto. Bol weş o. Şima ra şino hona sağlam o. Ama corî tenê teqa o, awşîya piro, gerek tamîrat bazo, tamîr kim. Ez ê tîya mancê kardî zî xo rê. Hat yem honiko ke, vato şit bol bo. He, ama eyb o yanî, heyf o yanî. Enê gerek tîyay restorasyon kirê, tîyay turîstî bêrê bigêrê. Ez ê nê kilîsey, ya Türkçe çin yo ha. Keko bira Haq, şey. Bira. Tabii ki na Yani ez ê nê tokat diyor, Türkçe diyor. Buna sağlam. Nê? He ya. Ha, ya. Tu vake hazar û, hazar û çewres. Çewres de viraşto, çand ser bîr de ra. Ha. Yani wenca naw pawera vinto, ha, gereko dewlete dest berdo zî, ha, na îta rinde kero. Ha. Hem Çungîşek, hem Türkiye'lik xeyrlî bo. Na wele AK Parti viraştê, AK Parti nê kilîsey viraştê, ama no MHP ya bi ortax, daha MHP nêvardana. Yani tabii ki, tahmin keno MHP nêvardana, vanê cawir malıdır, vanê yıkılsın. Mesela Türkiye'de savanê dünya kültür mirası. Tabii. Yani tu çand hazar sero viraşto. Tabii ki nu yê îndî yê ma nîyo, yê dünya o. Ha. Têde bir. Ama bol weş o, ne ki? Têde bir wayrim. Tavanê ci mesela tamîr çend kî tavan? UNESCO rê muracaat kerê, belki ilk yardım kenê. Dest erzenê zî. Yanî, yanî. Use, tabi daha ayta beno şen, daha beno rindek. Aytak tabi ki venga hak do. Ha. Allah Allah vakto. Yani, no bol mardimî uğraş benê ke virazîyo. He. Bol mardimî uğraş benê virazîyo. Demek ki ê ke qayîl nê virazîyo, ê ke kenê pay proje, kenê ke wazenê ke birijîyo, ê daha qotê. Ê ma ra daha quwetlî yê ke ê nêvardêne virazîyo. Mordemê xirabin in, xirabî kenê wertê îson. Onun için na heta gereko çelik zirê wayirîn bikerê. Aynen, aynen, aynen. Nê, tu va nê manga ra kamcîn daha xase kara bê ma bûn ci. Ha, bûn tîya ra kamcî cins a yanî. Ti varsê mesela muşterî bêrînê, ti na ra kamcîn genê? Ha, bırak ya, var. Mesela bûn ci. Bûn nê mango. Ti amê mezat, ti tucarê ti van kamcî xo rê bigîre mesela. Ha. Kamcî rind a. A bûn tîya poşte nêestê. Na daha rind a. Ha, a rind a. Mesela a rind a. Ha. Nî tawlî nî ana bîne zara. Ha. Ama rinde rinde. Na, nalê xasek a. He. Manî wayran nerê yem bizim. Cirê çi torpil mi wafret ya meyar. He. Manga bana nu tam zama ma kero resiz. He. Ma amîme konuko şiya. He. Îgalim, nê mangî kamî şima yê? Bu golik, bu golik bizim. Golik a şima wa? He. Tamam. He. Golik, kimliği golik esto? Na Ziya Bankî de var. Nüfus cüzdanı ci esta. Bak, kraliçe de var. Ha. Komutan, gösterinde de tavan yazsın. Ye, yazsın. Ha. Yani heyf a ya, vallahi. Yani no guna dewar kardo tiya. Aslında dewar definecîye ra daha faydalı. Definecî, hiç olmazsa dewar nê şano, nê rijno. Ha. Bon tiya. Eşq nuşto. Ha. Ez rica keno, o ku vano ez kültür ra hes keno, o ku vano ez yurtsever o, ez comêrd o, welatê xo ra hes keno, gerek bêro tiyay, tiyay vero vindiro, tiyay sero vindiro, yardım kero, ma pêro piya muracaat kim, tiyay restore kirê, tamir kirê, heyf o yani. Winî ya. Değerli izleyicilerim, gerçekten Çüngüş'te bu kiliseler çok nadir, Türkiye'de belki daha az bulunur, dünyada az bulunur bir değer. Bunların acilen restore edilmesi lazım. Lütfen. Lütfen yani, rica ediyorum yani. Bu kadar, bu kadar ırkçılık olmaz. Vay gavur malıdır, yıkılsın düşüncesi artık bitmelidir yani. Yani bu AK Parti döneminde ben biliyorum, fotoğraf sergilere çıkmıştım. Akdamar Adası'ndaki kiliseyi AK Parti döneminde restore ettiler. Diyarbakır'daki Surp Gragos Ermeni Kilisesi'ni yine AK Parti yaptırdı. Ama bu MHP ile ortak olduktan bu yana bu kiliselere bakmıyor, restore ettirmiyor, sahip çıkmıyor. Üzülüyoruz yani. Lütfen yani. Lütfen bunlara sahip çıkalım. Ha, Ayasofya bir Hristiyan mabedidir. Hristiyan binasıdır. Ne oldu? Camiye dönüldü. Ha, burası da restore edilsin. İstersen alsın, medrese yapsın. Cami yapsın. Ama yapılsın yani. Restore edilsin yani. Bir kültür merkezi olabilir. Yani Hristiyan ibadethane, bu Diyarbakır'daki Surp Gragos Ermeni Kilisesi Hristiyan ibadetine açılmıştır. Burası da Hristiyan ibadetine açılsa ne olur yani? Kıyamet mi kopar yani? Ne o zavallı bu Çüngüş'ün üç dört bin nüfusu var, acından ölüyor yani. Esnaf acından ölüyor. Buna restore edilirse Diyarbakır'dan turistler gelir, dünyadan turistler, insanı biraz ekmek yer ya. Yazık yani. Teşekkür ediyorum.